Сьӧлта ёросысь Выль Монья школаын 11-тӥ классэз йылпумъясьёс карантин бере нырысьсэ адӟиськизы. Куинь толэзь соос доразы ас понназы дышетскизы. Школаез йылпумъянзы но огыр-бугыр луиз. Ог-огмылэсь туж мӧзмим, шуо. Соин ик пумиськем беразы валтӥсь вераськонзы дорын пукемзы сярысь луиз. Собере ини огъя кун экзаменъёс. Али консультация сылӟизы карыны, и со вообще непривычно сыӵе. Малы ке шуоно, ми сокем ум адӟиське, и как будто первый раз тон вуиз школае выльысь дышетскыны. Мон оскисько, выпускноймы луоз июльлэн пумаз шуыса, и ми отын чешетском. Выпускникъёс туэ татын куать кузя. Ваньзы шаерысьтымы вылӥ дышетсконъёсы пырыны малпало, но со понна ЕГЭ-ез усто сётыны кулэ. Экзаменлы дорын дасяськыны секыт йӧтӥз, шуо. Тазьы парта сьӧрын дышетӥсен йыре умойгес кыле. Нырысетӥез консультацизы ӟуч кылъя. Времени ещё много, они, думаю, что успеют подготовиться. Сейчас делаем упор на сложные задания, которые есть в заданиях ЕГЭ. Дышетӥсьёс оско, пиналъёслэн азязы вузъёсы пырыны нокыӵе могӟетъёсыз уз луэ, ЕГЭ-зэс умой сётозы. Кылем арын йылпумъясьёс но, кылсярысь, ваньзы вылӥ дышетсконъёсы пырыны быгатӥзы. Малпамъя, наверно, со туж туэ секыт луыны кулэ ӧвӧл, малы ке шуоно, ещё 60 процент бюджетной интыос усьтӥськизы. И мон малпамъя, кин ке мылкыд кароз высший учебный заведениосы пырыны, соос ваньзы быгатозы. Соослы ӧз усьтэмын, мае быгатӥм, ми соослы сётӥм. Мария Бурковалы ӟуч кыл, математика, биология, химия тодметъёсъя экзамен пыр потоно луоз. Со уж кагазъёссэ кык вылӥ дышетсконъёсы сётыны малпа. Мон ӧдъясько поступитьтыны УдГУ-е, отын биохимический факультет, дышетӥсьлы либо биология, либо химия. ГГПИ, отын логопед. Мынам братэ туж урод вераське, со понна мон ӧдъясько отчы поступитьтыны. Мар бен, мед удалтоз выпускникъёслы, туэ соослы трос сюлмаськонъёс пыр потоно луиз, ай соос азьпалан но вань. Тодады вайытом, нырысетӥез огъя кун экзамен 3-тӥ пӧсьтолэзе луоз. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».